Kàngpè mòngkà tálv́m mvngūshàí wa nø vríng mvyǿìe. Kv́m we vsvng tiq gǿ nø kv́m we rvcv́ng cèrì dvpvt shvbóng shvmvtshì rà, cv̄nshì rà, wáshì ràe wa dang mòngkà kèní nònggùn lúshìlv́m wàí. 1 Korintu 11 tut 1 ciq, 1 Korintu 4 tut 16 ciq, Pilipi 3 tut 14 ciq, 1 Timoti 4 tut 12 ciq taq vl we mòngkà kèní yv̀nglv́m wèí. Vpè mè nvmchvng rìé, nøngmaq nø vsvng shvngbeí lún mvyǿ nìgø lá mvlú nò we, gvray pèò shøtshú lòng nvng mvrà kèní chutchv́ng we jejú vtvng lòng svng vkàngpè Yesu Kristu kèní vtōshì lún bǿshà rvt góngsha dang gø, pvlàcè dang gø, gvzá dvbù nø nøt shø̀mlv́m lún bǿshà we íe. Wervtnø nøngmaq rvgaq tø̀mø cúnshàì nila taq kàngpè Yesu Kristu mv́rdv̀ng yv́ng kèní màrv́l màching dø cv̄nshìlv́m cúnshìlv́m gvzá vchvk we íe. Nøngmaqí gvray pèò shøtshú mòngzø̀l lòng lún bǿshà dø, lúnshù shv́ng dø gvray shanshér mòngkà svng mvnvtshàí, ni vrv̀m kàngpè malpvng zv̀n nø cv̀nlv́m dvzaqshàí, nà vdè góngsha ècúnshì we rvtø̀ taq kapà gø wá daq we ínìgø, èwàò pv̀n vrà mí nø vdè dvpvt vjú zi we mø̀í. Wervtnø rvwv̄n shá nøt zitnø tní vdè dvpvt èsháò we bv̀nlì gø vjú vl we vrá tiqdv́ng vsvng dvpvt vjú zi we taq mv̀ng dvzaqshì ràe wa nø 1 Korintu 10 tut 23 ciq kèní 24 ciq taq shèngø nì we íe. Vrá Epesu 2 tut 10 ciq taq gø nøngmaq nø gvray ang laqmù íshà nø shvla we bv̀nlì wàlv́m rvt Kristu Yesu vdóng taq vmv́nshaq íshàe wae. Bv̀nlì shvlá yarì taq nøngmaqí tvnùnglv́m dvpvt gvrayí vzv̀ng kèní dvgø yà ngà we íe. Wervtnø nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ bv̀nlì wèyv́ng vjú vl dø dvzaqshì rà we svng gvrayò vsvng rì laqmù rì íshàe. Wervt kàngpè dvzv́r í we dvzv́r Polo dvzv́r pèlaí nø nøngmaq døni cv́ngzàcè í nø vsvng rì ni í we Polo, Piter, Yohan, Yaku nvng Mati maq coqcv́n pèla gø kàngpèí laqmò dø shìni høq cà nò nø dvzaqshì yà ngì we íe. Dvzv́r Piter Polo maq nø kàngpè bv̀nlì rvt kàngpè Yesu døni wurgáng tø̀ng taq mvrà vl vsvng dø sha nò we vhǿm yà ngà. Angmaq nø ni vrv̀m kàngpè dvbùshv̀ngkà rvt dvshà we necì vyǿò we dvshá dvré yóryv̀ng ngǿyv̀ng vhǿ mò we ínìgø kàngpè Yesu Kristu svng nø angmaq nøt mvcø̀n vdóngø gà lò nø dvdvm dvdøqò nø gvzá tø̄nshì weí gvray bv̀nlì wà yà ngì. Angmaq dvshà yv̀ng nø mòngkà boklà taq dvta nò nø rvcv́ngcè gǿ vrv̀m shvbóng shvmvtshìlv́m cv̄nshìlv́m dvpvt vrū yà ngà we íe. 1 Korintu 11 tut 1 ciq taq ngà nø Kristu kaq shvbóngshø̀ng dø namaq gø ngà svng shèbóngshì ránøng wae. Yalòng nø dvzv́r Polo shø̀nkà íe. Ang nø dvgá tiq pv̀n mø̀í mònggàng rvgaqò cv́ngzàcè tiq pè ni í we kàngpè bv̀nlì wàlv́m rvt dvzv́r pèla taq kèní lv̀ngdø̀m yv́ngø kàngpè Yesu Kristuí ang svng taq mò goò nø svrǿng kø̀ngkup shìni høq kàngpè mèpvng cà nò nø shvbóng shvmvtshì yv́ng kèní gø̀nshaq chutchv́ng we lú nò we wà mvtaq kàngpè Yesu dvshà yv̀ng gø tiqdø mvngúò nø kàngpè vpǿ vtv̄ng we bv̀nlì wà yà ngì. Wervt nøngmaq gø kàngpè màlpvng cà nì dvgvp kàngpè Yesu mv̀rshv̀m svng gø nøngmaq rvcv́ng cèrì lvpat svng gø Dvgá vsvngí yv́ng mvtv̀m we màlv́m rvt shø̀nkà taq gø vjàng laqyà taq gø shóngnøt taq gø kv́mnøt nvng mv́ngshèr we taq gø nøngmaq nø kv́m we vsvngrì dvpvt shvbóng shvmvtshì shìrà, cv̄nshìrà èwáshìnøng wa nø 1 Timoti 4 tut 12 ciq taq shø̀ nò we íe. Vrá shvngø̀mré vdòngø shvngøtshú bv̀nlì roqshú zǿmshú èí kvt kèní nø shànshér pvlàcè tvrà shøl dvzaqshìlv́m nø kàngpè Yesu chíng kèní angpè angmè rvcí í we íe. Wervtnø bv̀nlì vpvt we rvcv́ngcè wáshì we tiq gǿ nø tiq gǿ kàngpè Yesu màlpvng cv́n ràe. Nà vdè nø kv́m vsvngrìò shvbóng shvmvtshìrà wáshì lún høq nøt lø̀m we dvzaqshì we v́l ràe wae. 1 Korintu 4 tut 14 ciq kèní 17 ciq taq yv́ng lúnshìe. Timoti yapè nø ang gvchàngcè dvgvp kèní dvzv́r Poloí vnù ngò shø̄ lò nø kv́mnøt tvrà taq shànshér pvlàcèí øp dvzv́rshì we taq kà tā vsvng nøt lø̀m vsvng wáshì nø dvzaqshì yà ngì we tiq pè íe. Nøngmaq shvngø̀mré vdóngø a lì we cv̀mré cv̀mtvngrì, shòlaq gvchàngrì, chø̀myoré gvchàngré cèrì gø kàngpè mòngkà mvshǿlrì darì gvray dang dvzaqshì yà ngì we vsvngrì dø vdè angpè angmè kà tā we shaqré shaqtvng shvngøt we kà tā we cv̀n we vsvng wáshì ràe. Nárni zùng taq svra svramaqrì nø 2 Timoti 1 tut 3 ciq kèní 6 ciq, Dvrá Dvshat 6 tut 3 ciq kèní 9 ciq taq nø gvrayí lvp we kà shø̀n we kà shvlá wa ètánøng wae. Nvcǿ nvcèrì cv̀mré cv̀mtvngrì shèngøtnøng we wekvt gvrayí dv́tna we Kanan móng vtuqv́mnøng dvgvp ìshøt ìgv̀n lúnlv́m í longe v̄l yà ngà. Welòng dø nøngmaq gø gvray móngdàn tuqlv́m rvtnø nø yadøni wáshì rà we íe. Timoti yapè nø Hebru vsvng í nø angcì Lois í gø angmè Yunis í gø Moshi dvrárì gvray mòngkàrì svng shvlá dv̀ngwa cv̀mré ni kèní shvngøt yà ngà yv́ng kèní zit zv̀ng we shvngøtshú tiq pè í høq shaq tǿngtǿng wa cúnshì yà ngì. Dèni shvngø̀mré vdóngø gvray ìshøt ìgv̀n í we cv̀mrérì shòlaqrérì svng gø shvlá wa dvgǿshì nøt shvyv̄ngshì weí gvray mòngkà shvngøt dvzaqshàí yarì nø nøttǿng we kv́mv́m kv́m we bv̀nlìrì íe. Vsvng yapv̀n nø shvla lòng kaq nø cv́n mvneshì cv́n gø mvwáshì gvzà yaq ngì we íe. Màshvla lòng svng nø shvngøt gø mvrà dindán zí gø shvngøt gø mvrà sháòe. Shvla lòng shálv́m rvtnø nø gvzà dvzaqshì rà dindán gø poqa rà shvngøt dvzaqshì rà darì we nøngmaqí rvcv́ngcèrìí nø kayv́ng a lì nìgø yarì dvdvm ràe, shá ràe. Nøngmaq gǿ nìgǿ rv̀m a lì we sháì we taq vkvt kèní kukaq svng gø vsvng dvpvt shvbóng shvmvtshì rà wáshì nø angni angyaq vl we dv́ngte taq kàngpè bv̀nlì taq dvzaqshìlv́m weí gvrayí kàngpè Yesuí dvgø̀ò we muqlàng chø̀m taq èlù bǿì kvn nøt lø̀mlø̀m nøngmaq nø gvray mv́rdv̀ng taq shvring we vhǿm lú ngìe wa lòng svng mvrø nìnø shvbóng shvmvtshì rà wáshì we rvcv́ngcè ílv́m rvt nònggùn vzíkéì we yayv́ng na ròe pàmvrà.